Kisa cha Samusoni. Aiziraeli makihenda uthiriri matsoni mwa Bwana. Kwa ut'u uwo, Bwana akiangiza mikononi mwa Afilisiti kwa muda wa miaka 40. Kidza Bwana akimutsagula mut'u ariyeifwa Samusoni, aakombole Aiziraeli kula kwa Afilisiti. Malaika wa Bwana akimwombolera mukaza Manoa, akimwamba, uwe u tasa, ela undafunga mimba, na undazhala mwana wa kilume. Mwana iye andathengwa kwa ut'u wa Mulungu, hangu kuzhalwakwe, na asinwe divai hedu uchi, asirye chakurya chochosi kikolo, asinyolwe bule. Roho wa Bwana akimudzirira Samusoni kwa nguvu, hatha akidima kumutharura-tharura simba, na akimulaga. Baadaye arihokala anauya Timuna, wahuuka ili alole cho kimba cha simba ariyekala wamulaga. Akiona kukala mo ndani ya cho kimba, were muna lala ra nyuchi na uchi wa nyuchi. Samusoni akibanda kilagane cha kwakwe kwa Mulungu, akiuheka uchi wa nyuchi na mikonoye, na akikwacha kurya kuno anenda. Samusoni wahendza mwanamuche ariyekala anaifwa Delila, ariyekala anaishi kahi za det'e ra Soreki. O vilongozi a Afilisiti makimwenderera Delila makimwamba, mudhedheje Samusoni akwambire cho kimuhendyacho akale na nguvu nyinji, na kala hunadima kumushindadze nguvu ili fumufunge na humutese. Kila mumwenga wehu andakup'a shekeli 1,100 za fedha. Delila akimubudzya Samusoni na kumudhedheja kila siku, hatha mwisho akimwambira kila kit'u. Wamwamba, mut'u mimi sidzangu kunyolwa hangu kuzhalwa, nikinyolwa nguvu zangu zindanigoma, na nindakala here mut'u mungine yosi wa kawaida. Delila akimbembeleza Samusoni hatha akilala kuno adzeka kitswa magoni ha Delila. Gonya akiha mut'u akidzamunyola go matut'age mafungahe na akikwacha kumusirinya, kwani nguvu zere zidzamugoma. Afilisiti makimugwira, makimushukula matso, gonya makimufunga na p'engu za ng'andu na makimuhendya asage kahi za jela, ela zo nyereze zikikwacha kumera kaheri. Vikara vilongozi wa Afilisiti makikundzumanyika hamwenga ili mamwombozere sadaka bomu mulungu wao Dagoni, kidza makale na sherehe, mana were manaamba, mulungu wehu adzamwangiza hadhui wehu mikononi mwehu. Samusoni akimuvoya Bwana akimwamba, h'ewe Bwana Mulungu, nikumbukira. H'ewe Mulungu, nakuvoya unangize nguvu lumwenga thu kaheri, ili nidime kuarihiza Afilisiti kwa kunishukula matso gangu mairi. Gonya Samusoni akizigwira zo nguzo mbiri za kahikahi za ro hekalu, akiziremera, kidza akiamba, nanife haunga na aa Afilisiti. Gonya akisukuma na nguvuze zosi na ro hekalu rikiagwerera o at'u osi mariokala mumo. Akikala adzalaga at'u anji ao wakathi wa kufwa kushinda o ariolaga wakathi arihokala a moyo. Samusoni wabanda ahadi zake kwa Bwana, ela Bwana k'abandire ahadize bule.